2023 годыс Россияын пасйӧм велӧтісьлӧн да наставниклӧн годӧн. Миян передачаын мийӧ мыччалім ни Лия Константиновна Сысолетина йылісь. Сія заслуженный велӧтісь, отличник народного просвещения. Кытчӧдз уджаліс школаын, не дзир нуӧтіс роч да коми-пермяцкӧй кыв да литература сьӧрті уроккез, но и чулӧтіс ыджыт общественнӧй удж. Мыччалім мийӧ Селина Людмила Ивановна йылісь, кӧда сьылӧтӧ аслас кывбуррезын коми край да культурасӧ. Ӧнӧдз уджалӧ школаын, велӧтӧ челядьӧс радейтны коми-пермяцкӧй кыв. А ӧні мийӧ висьтасям том велӧтісь йылісь. Колана профессияын адззис асьсӧ Артём Овчинников. Здравствуйте, учащиеся! Здравствуйте! «Здравств» надо кричать только. Здравств! Да, ещё раз, только громче надо. Здравствуйте, учащиеся! Здравств! Вот. Становись. Равняйсь. Отставить. Равняйсь. Смирно. Вольно. Сейчас два кружочка. Тихим бегом. Направо. Бегом марш. Помедленнее надо, не надо быстро. Ещё один кружочек. И тише, Герман, не толкаемся. Артём Юрьевич, мыля тійӧ бӧрйит сэтшӧм профессия, кыдз велӧтісь? Ме пока вевӧтчи школаын, мем кыдзкӧ ӧддьӧн гленитчис, ме гортын и орсвимӧ челядь кадӧ, что соэзӧс ӧкта: давайте орсны школаӧ. Мем сія гленитчис, мем и учителлез висьтаисӧ, тэт ковӧ поступайтны педколледжӧ Кудымкарӧ. Ме думайті и бӧрйи сідз, что ме поступиті педколледжӧ. И сідз понді одзлань уджавны школаын. До армии уджаи школаын, и после армии эг ни мӧд вокны школаӧ, мӧді мунны полицияӧ уджавны. Но мыйкӧ кыдзкӧ челядьыс меным гижисӧ, когда, кӧр ті воктатӧ, ми уже тіянӧс видзчисям с удовольствием, и ме кыдзкӧ с удовольствием, да, что челядь видзчисьӧны менӧ, эта бур уджӧ, ме и вокті бӧр школаӧ. Правую сторону, руки на поясе, левую сторону, правую. Начинай! Вперёд, назад, влево, вправо, вперёд, назад, влево, вправо, вперёд, назад, влево, вправо. Раз, два, три, четыре. Кто что? Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. И раз, два, три. Закончили. Я показываю, вы смотрите, захлёст голени. Руками работаем. Тут шагом идёшь. Идём. В полном приседе. Идём. Идём, идём, идём. Мыля бӧрйитӧ Верх-Иньвенскӧй шӧрӧт школа? Челядьыс добрӧйӧсь, кужӧны относитчыны кыдз учитель дын, сідз и челядь дын. Но гажа челядь ӧддьӧн, бур. Челядьыс, да, сякӧйыс эмӧсь. Каждӧй годӧ воктӧны и болтливӧйӧсь челядьыс, ӧддьӧн уна баитӧны, ӧддьӧн сьӧкыт нійӧ настроитны сэтшӧм удж вылӧ, физкультура вылӧ. Но ничего, месяц-два и нія справляйтчӧны, но после каникул, конечно, воктӧны ещӧ задорнӧйӧсь. Но нія сувтӧны и уже относитчӧны физкультура дынӧ серьёзнӧя. И кужӧны кывзыны учительсӧ, и быдӧс нормативвесӧ выполняйтӧны только на отлично. А мем прикреплённӧй ме дын, кыдз том велӧтісь дын, наставник, это Харина Мария Михайловна, кӧда мем отсавӧ, подсказывайтӧ пыр уджын физкультура дынӧ, сідзжӧ и отсавӧ челядь вылӧ настроитчыны, этшӧм удж вылӧ. Играем! Будем тренироваться к сдаче норматива, прыжок в длину с места. Услышали? Через занятие сдаём оценку. На сегодня урок окончен. Кто я не отпускал? Направо. Класс, шагом марш. Матвей, что делали на уроке физкультуры? Мы там бегали два круга, играли в футбол и делали зарядку. Тебе понравилось? Да. А учитель у вас строгий? Нет. А какой он у вас? Добрый. Если мы бесимся, ну тогда он бесит. Тогда он нас ругает. Ну так вы ведь, наверное, сами балуетесь, поэтому ругает, да? Да. Артём Юрьевич, ми тӧдамӧ, что тійӧ эшӧ творческӧй мортыс, тӧдамӧ, что тійӧ орсатӧ КВН-ын, висьтасьӧ вот эта йылісь. КВН сія сэтшӧм творческӧй удж, да, кытӧн и серӧтан отирӧс, и на душе кыдзкӧ асыт воӧ интересно. Менӧ корисӧ эта КВН-ӧ, натьтӧ, час, год даже не помню. Владислав Щуков корис, командир команды, да. Ме вӧлі, конечно, эг вежӧрт, мый сія сэтшӧмыс перво, да, КВН, орсӧны КВН рочӧн, да, а кытшӧм коми КВН, и кыдз сэтчин ковӧ орсны, баитны. Менӧ корисӧ репетицияэз вылӧ, но ме, конечно, в недоумении вӧлі, мый сія, кыдз ковӧ керны. Но потом ме вжился в роль, мем вӧлі ӧддьӧн интересно. И ме думайта, одзлань ковӧ уджавны эта КВН-ын, мем ӧддьӧн гленитчӧ. И, конечно же, желайта ачым осьтны аслам учителлезкӧт КВН команда. Мый тэ муган, мича ныв? Сет ни зонкалӧ бур кыв. Сылӧн мӧссэз, шоныт йӧв, эм и нельки пара вӧв. Ме висьталі, ог ме мун, сэтчин керку колӧ тун. Меным шоныт карын долыт, мыйлӧ меным пара вӧлыт? Ме театрӧ рытӧн пета, маникюр вылӧ ветлӧта. А тэ мый нӧ тадзи мӧр, мыччы кӧть зырымӧсь ныр. Сувтӧм, тувдӧм, шы оз сет. Иньыт колӧ, сет ответ. Мыйлӧ меным лишнӧй ӧм? Аслам тырмӧ, ӧтік эм. Колӧ сылӧ сетны пай: пес, и газ, и йӧв, и яй. Тшак, ягӧд сылӧ тэ сет. Вот кытшӧм менам ответ. Этническӧй кык сартас. Здесь понятен вежӧртас. И тіян моз нем оз пет. Ӧтік лоас сэк совет. А я, Лариса Гузеева, желаю, чтобы любимый человек обязательно сказал вам: «Давай поженимся». Мый сьӧкытжык, орсны бабӧс или велӧтны челядьӧс? Но сьӧкытжык, конечно, велӧтны челядьӧс. Нійӧ колӧ и настроитны на урок, да, и мотивируйтны урок вылӧ. А КВН-ас петін, орсыштін, баитыштін и бӧр за кулисы, вдох, кыдз баитчӧ, и выдох. Ме, конечно, перво не соглашался, сідз висьтам, бабсӧ орсны, да, кыдзкӧ непривычно, что зонка морт понас орсны бабӧс. Но ме петі эшӧ не жюриас, а миянӧс видзӧтіс первый раз Людмила Михайловна. Ме петі бабсӧ, чышьянок кышӧтышті, мем сетісӧ, и кыдз кутчи орсны, нія асьныс серайисӧ, мем прям аслым смешно и интересно, да, что зрительвӧ гленитчӧ. Но, конечно, ме согласитчи, и бабыс сія миян самая лучшая роль петіс эта КВН-ын. Здорово, Чмонька! Юа-билейыс татын, мыйли? Татын, татын, и юа, и сёя-билейыс татын. Но сэк пыра, поди потшуйтасӧ. Ноко, бабу, сулав, QR-кодыт эм? Мый-мый, курӧг кок? Ӧддьӧн тӧдісь Рэмбо. Да не курӧг кок, а QR-код, код сэтшӧм, сэк пыран. QR-код? Мать ведь! Но лек 150 сэ шола, так меным тырмас. Тэ мый сэтшӧмсӧ, бабыс, баитан? Код колӧ, код. Кодӧн ничего там юа-билейас пырны. Машко, коль мый керсьӧ, ё-моё. Ой, мый нӧ одзлань лоас. Ӧрӧ шатлӧ кодӧн, Марпу соседка кодӧн, джоджулӧ пырны и то кодӧн. Таво гожумнас ми адззылімӧ, что тійӧ вӧлітӧ ведущӧйӧн «Ловлӧн би кыв» нима мероприятие вылын, кытӧн выступайтісӧ и удмурттэз, и Марий Эл. Кыдз тіянлӧ лоны ведущӧйӧн сэтшӧм ыджыт мероприятие вылын? Сэтшӧм мероприятиеын, кытӧн выступайтісӧ разнӧй национальносттез, сідз висьтам, да, Марий Эл, и кыдз тійӧ висьталіт, удмурттэз. Мем вӧлі аслым интересно, кыдз нія сьылӧны, да, кытшӧм нылӧн ассиныс язык, басӧк язык, мем гленитчис, да, вӧлі сьӧкыт ӧддьӧн выступайтны, ну, зрителлез ӧддьӧн сэтшӧм вӧлі неравнодушнӧй, но то есть висьтавны, да, нія локтісӧ на День города, видзчисисӧ самӧй лучшӧй, например, концерт, сідз висьтам, и ме думайта, справитчимӧ, ӧддьӧн бура ми выступитімӧ. Хотя готовитчимӧ, конечно, недыр, время ӧддьӧн зажимало, менӧ корисӧ сёрӧн, за два дня натьтӧ мем гижисӧ, висьталісӧ, колӧ ведущӧй, и ме вот локті и выступитім бура. Уважаемая коллега, вот ты два дня уже общаешься с марийцами. Да. А ты хоть два слова выучила по-марийски? Ну, конечно, выучила. Поро кече, добрый день, и тау, спасибо. Ну, тау и в Удмуртии спасибо. А как будет по-марийски «желаю счастья»? А «давай поженимся»? Не знаю, но, кажется, я придумала. Я хочу пригласить музыканта и исполнителя с удивительным голосом из Республики Марий Эл. Это Дмитрий Афанасьев. Как будет звучать по-марийски «давай поженимся»? Марлан лектат мо? Людмила, не приставай к женатым мужчинам. Сія пӧ гӧтыра ни. Он у вас очень, на самом деле, творческий ведь парень. Очень творческий. Артём Юрьевич, во-первых, он выпускник нашей школы. 2 сентября 2021 года он пришёл к нам работать. Проработав три месяца, он был призван в ряды вооружённых сил. Когда он уезжал, ну, дети, наверное, согласятся со мной, было столько слёз, столько писем, и ура! 15 декабря 2022 года Артём Юрьевич вернулся снова в наши ряды педагогов. Неординарный, молодой, талантливый помощник, но и вообще, вот как сказать, огромной души человек, который всегда придёт на помощь и своим коллегам, и детям, подскажет, расскажет. Но и когда что не знает, он обязательно придёт за советом, никогда не стесняется. Ну, вообще, очень хороший молодой человек. Во-первых, я желаю Артёму Юрьевичу педагогического романтизма, чтоб всё на его пути получалось, с детьми и с родителями случалось, но и педагогического огонька. 2023 годыс Россияын шуӧм кыдз год педагога и наставника, а кыдз тійӧ думайтатӧ, кытшӧм должен лоны велӧтісьыс? Но велӧтісьыс, конечно, прежде всего должен добросовестный. Каждӧй удж дынӧ каждӧй морт должен относитчыны бура, да, керны ассис работасӧ чожа и ответственнӧя. Ме думайта, велӧтісь — это первое слово. Любитны, конечно, челядьӧс, да, чтобы сьӧлӧмсӧ, кыдз висьтавны, сетісӧ челядьыс учительвӧ, и учительыс тоже ассис сьӧлӧмсӧ сетіс асвас челядьвӧ. Но прежде всего для меня, конечно, велӧтісьыс — сія добросовестный морт. Не спешите. Марина Ивановна, висьтасьӧ, кыдз тійӧ керат рябинаись ырӧш? Кыдз кера? Вот рябинасӧ вӧсьӧта, миссьӧті, ӧкті перво, миссьӧті, пукта сійӧ мискаӧ, кисьта. Ну, конечно, киэсӧ миссьӧті ни. Вот, и сійӧ ешшӧ на нырам. Киӧн, конечно, буржык. Толкушкара. Ӧддьӧн на сійӧ ковӧ киӧн чивалтны. Пуктам дзирыт ва сэтчӧ. Да ме мыйкӧ содта сэтчӧ чужпизь да. Сурсӧ соровта пыр дзирыт ваӧн и сідз жӧ это вӧві керны. Экспериментируйті, кыдз комиӧн ог куж шуны. Али ме сэтчӧ чужпизь жӧ пуктышта. Чтобы, ну, не пустӧй вӧві. Мыйиськӧ эшӧ кер. Калинаись тай ме пондыві керны. Ну, сія кӧрыс тоже шӧма, кӧть сэтшӧм тай. Ай сяйӧ. Единственное, ме вот верма, кӧр сур соровтан да, пуктыштны это сэтчин ирга косьтӧма. Но вот, чтобы квассӧ керны и сур соровтны, мийӧ вот керамӧ мутейӧн. Мутейсӧ, ну, дед-бабӧ асьныс вӧсьӧтвісӧ. Вот. Ӧддьӧн сійӧн кокнитжык, да и то, что, ну, киӧн эд он пыр дзирытас, кӧр керан. Вот, мутей. Вот, асывнас сюйышта, сэсся рытнас кыска. Ырӧшсӧ кыским горись, потом вот ме сійӧ кизерті ванас да шӧмӧті майӧвӧн. Ӧні пондам сысъявны. Сысъявам, шокӧтам, везам кизержыксӧ, чтобы сукжыкыс кольччис. Тогда рябинасис жмыхыс. Быдӧн петам. Шӧммӧм бытшӧма, видно. Рябина ырӧш готов, ӧні кисьтам да юам, проверитам, кытшӧм воис сія миян. Ну и быдӧннысӧ кора, чтобы керисӧ этшӧм ырӧш рябинаись, юисӧ, ӧмидзыс ӧддьӧн уна таво. Ну и, конечно, ачыт не каждӧй год вӧсявӧ, что ягӧдыс уна. Но рябина таво ӧддьӧн бура, на славу шогмис. Сетіс урожайсӧ. Кора быдӧннысӧ пешвыны, попробуйтны сур, ырӧш рябинаӧн, но ешшӧ и сурва воктӧ ме дынӧ. Этчӧ эшӧ мийӧ, конечно, ырӧшас содтыштам неуна песок, чтобы всё равно чӧскытсӧ сетіс. Рябина шӧма. Вот. Натьтӧ вӧсявис бура. Ой, чӧскыт. Рябина кӧрыс кывӧ. Кольть чегим. Кыдз обычнӧй блин вылӧ? Ну, кыдз обычнӧй блин. Песок пуктам. Но натьтӧ песоксӧ пуктам унажык. Рябина шӧма. Пуктам ноко неуна рябина. Вэдзи мясорубкаӧт. А одзжык рябинасис тіян семьяын мый стряпайтлісӧ? Ой, мамӧ пыр пироггез кервіс. Осьта пирог или? Не, обычнӧй закрытӧй сэтшӧмӧн, пӧданӧн. Горын пӧжаліс? О, няньсӧ пыр пӧжаліс да, няньсис босьтас тестосӧ. Сэтісь керас да ешшӧ скӧвӧрдавӧ. Ӧтік скӧвӧрдаас тӧрвісӧ кык, а ыджыткодьӧсь. Вот сійӧ. Босьтас да и керыштас сійӧ. Чӧскыта тай сёйим. Вежвевья. Кыдз быттьӧ точно шонді. Он. Вот, первӧй блиныс сэтшӧм басӧк петіс. Тусёккес кыдз быттьӧ сэтчин тӧдчӧны, и шонді кыдз быттьӧ. Быдӧнныслӧ вот этӧ гленитчас этшӧм блиныс. Шогмисӧ блиннэс? Блиннэс шогмисӧ, вот. Ырӧшыс эм, блиннэсӧ сэтчӧ керимӧ. Юӧ ырӧш, кинкӧ шуӧны, и сёйӧ блин, сёйӧ, ковӧ шуны, перво блин, а потом юӧ ырӧшӧн. Блиннэсӧ туйӧ сёйны сметанаӧн, юны йӧвӧн, быдӧнныт воатӧ здоровӧйӧсь. Быдӧнвӧ козьнава этшӧм сёянсӧ и юансӧ.